ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ལ་དང་གཞན་ཡང་དེ་ནས་གསན་མཁན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་བཙུགས་ཤིན། གང་གིས་བདག་ལ་རིག་པ་བསླབ་པ་དང་། མདོ་རྒྱུད་བསྟན་བཅོས་མན་ངག་རྗེས་བསྟན་དང་། བསླབ་པ་ནོད་དང་དབང་བསྐུར་བྱིན་བརླབས་པའི། དངོས་ཀྱི་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། དེ་ནས་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ཡང་ཞག་དང་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ང་དང་ཆོས་ཀྱི་ཚིགས་སུ་བཅད་པའི་སློབ་ཚན་པའི་ནང་དགའ་བོ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དེ་ནས་མདོའི་ནང་ང་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ། མ་རབས་སྐྱེས་བུ་བསྟེན་མི་བྱ། དགེ་བའི་གྲོགས་རྣམས་བསྟེན་བྱ་ཞིང་། སྐྱེས་བུ་མཆོག་རྣམས་བསྟེན་པར་བྱ། གསུངས་སེ་འདུག་པ་ལེ། ད་དེའོ་དེ་ནས་ག་ང་དང་བདེན་པའི་ཆོས་ཧ་ལེ་ད་རྣམ་པར་དག་པ་སྒྲུབ་པར་འདོད་པའམ། མདོར་བསྡུ་ན་ད་མི་ཤེས་ལྡན་མི་ཚད་ལྡན་མི་རྣམ་དཔྱོད་ཅན་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ད་ང་དང་མིའི་མི་ཚེ་ནང་ང་ང་དང་མི་ཚེ་མདུན་ལམ་པོ་ད་རིང་མོ་ཞིག་ཡིན་པ་སང་ན་དེ་ནང་འགྲུལ་ཙ་ན་ང་དང་ག་ང་དང་ནང་ད་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ དེ་ནས་ག་རང་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། རང་གྲོགས་པོ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ད་རང་དང་མཉམ་པོ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ད་སུ་ཞིག་མཉམ་པོ་ང་དང་བདེན་པའི་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་བསྟེན་ཏེ་འདུག་དགོས་ཤིན། སུ་ཞིག་མཉམ་པོ་ང་དང་མ་བསྟེན་ན་འདུག་དགོས་ཤིན་ཟེར་མཁན་པོ་ཡང་ང་དང་མང་སྟེ་ཡང་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། དཔེར་ན་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་མིའི་མི་ཚེ་ནང་ང་ད་ང་དང་གཟུགས་པོ་གྲངས་པོ་བདེ་མོ་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ཏེ་ལུས་ས་ལ་ག་ཁར་ཇི་ཞིག་བསྟེན་བཟའ་བཏུང་ལོངས་སྤྱོད་ཅིག་བསྟེན་དགོས་ཤིན། ག་བཟའ་བཏུང་ལོངས་སྤྱོད་ཅིག་བསྟེན་དགོས་ཤ་མིན་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ཤེས་ཏེ་བསྟེན་དགོས་ཤ་པོ་གལ་ཆེན་མོ་ནོག་ཁག་ཆེན་མོ་ཡིན་ཀྱག་ཧ་ལེ། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ལས་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཧ་ལེ། ག་ཚོང་པ་ཞིག་ཡིན་ན། དེ་ནས་ག་རང་ཚོང་དང་ཁེ་ཡོང་ཅེས་སི་ལས་ཅོ་ཨ་ལ། ག་མི་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་བསྟེན་ཏེ་འདུག་དགོས་ཤིན། ག་མི་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་མ་བསྟེན་ན་འདུག་དགོས་ཤིན་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཧ་ལེ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ད་ང་དང་ཆོས་ཅོ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན། ཡང་མེད་ན་ནི་ཆོས་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་། དེ་ནས་རང་ཡིན་ད་མི་ཚེ་ནང་ད་ག་ང་དང་གྲོགས་ཧ་ལེ། རང་དང་མཉམ་དོན་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་གྲོགས་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས། སུ་ན་མཉམ་པོ་བསྟེན་ཏེ་སུ་ན་མཉམ་པོ་འགྲུལ་དགོས་ཤིན། སུ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་མ་འགྲུལ་ལ་འདུག་དགོས་ཤིན། ཡང་མེད་ན་མ་བསྟེན་ན་བོར་དགོས་ཤིན་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ཤེས་དགོས་ཤ་པོ་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་ཧ་ལེ། ད་ཅི་ངས་ཁར་ཇི་ཡ་དཔེ་ཨ་ཟུག་མ་ཞུས་ས། ག་ཁར་ཇི་རང་ཕན་ཡོད་ན་དེའོ་བསྟེན་དགོས་ཤ། རང་གནོད་ཡོད་ན་དེའོ་བསྟེན་མི་དགོས་ཤ། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་གྲོགས་པོའམ་མཛའ་བོའམ་ངོ་ཤེས་དེ་ཚོ་དེ་ས་དེ་རྣམས་ཀྱང་ང་དང་རང་ཕན་མཁན་པོ་བསྟེན་དགོས་ཤེས། གནོད་མཁན་པོ་མ་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་མང་སྟེ་ཡང་ཁག་ཅན་ཡིན་པ་སང་ན། ད་དེ་རིང་ད་ང་དང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་མདོའི་ནང་ང་ཨི་ཚིགས་སུ་བཅད་པ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་སྐོར་ལ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ལེ། སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ། མ་རབས་སྐྱེས་བུ་བསྟེན་མི་བྱ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ལེ། ད་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་ག་མི་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་ཉེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ག་མི་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་འགྲུལ་ཏེ་ག་མི་ཞིག་ན་མི་ཞིག་ང་དང་བསྟེན་ཏེ་དེ་ག་ན་ང་དང་དེ་ནས་ཆོས་དང་མ་འབྲེལ་བའམ་ཆོས་དང་འགལ་བའི་སྡིག་པ་ གོང་དུ་འཕེལ་ལེད་ན་དོ་ང་དང་ཅི་གྱུར་ཏེན་ཀྱག་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་གྱུར་ཏེན་ཀྱག་ག་མི་ཞིག་ཧ་ལེ་ང་དང་མཉམ་པོ་འགྲུལ་ཏེ་ག་མི་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་མཉམ་རུབ་ཀྱི་ལས་བཅོན་ཅིག་ག་མི་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་འདུག་སྟེ་དེ་ག་ན་ང་དང་བསམ་བློ་ངན་པ་འཁོར་ཅེས། དེ་ག་ན་ང་དང་ག་ངག་ན་སྤེ་ར་རྩོག་པོ་ཐོན་བིང་ཅེས། དེ་ག་ན་ང་དང་ལུས་ཀྱི་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་གཞན་ལ་གནོད་པའི་རིགས་ང་དང་གོང་དུ་འཕེལ་ལེད་ན་དེ་མི་ང་དང་ཅི་གྱུར་ཏེན་ཀྱག་ཟེར་ན་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་གྱུར་ཏེན་ཀྱག་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་རང་གི་ ཕ་མིང་བུ་སྲིང་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། རང་གི་གཉེན་དྲུང་པོ་ཡིན་ན་འདྲ། རང་གི་ཁྱིམ་མཚེས་ཉང་ན་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། མི་སུ་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་མཉམ་རུབ་བཅོས་ཏེ་ང་དང་མཉམ་འཛོམས་བཅོས་ཏེ་འདུག་ཙ་ན་ང་དང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་རབས་ཡང་མེད་ན་ནི་སྡིག་པའི་ཕྱོགས་ལ་ཆད་ན་ དེ་མི་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ང་དེ་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་ཡིན་ཀྱག་ད། གསུངས་པ་སང་ན་ད་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་འདི་ཟུག་གི་མི་ནང་མཉམ་པོ་ཙམ་ཉན་ཐག་རིང་འདུག་མང་སྟེ་ལོ་ཏ་བཅོལ། མང་སྟེ་ཉེ་མོ་བཅོས། མང་སྟེ་ཨི་ཟུག་བཅོས་ཏེ་མ་འདུག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན། དེ་བསྟེན་ཏེ་དེ་ན་མཉམ་པོ་འདུག་ན་ཁྱེད་རང་གི་ཡོང་ཅེས་ཅན་ནི་མི་ཚེ་ནང་ཁེ་ཏེ་ནང་ཁྱེད་རང་སྡུག་བསྔལ་ཅན་ཅིག་དང་། ཁྱེད་རང་དེ་ནི་དཀའ་ངལ་བར་དོའི་གནས་སུ་ལྷུང་ཅེས་ཤིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན། ཁོའི་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་དང་དེ་ཚང་མ་ནི་སྡིག་པ་དང་འདྲེས་པའི་ལས་ཡིན་པ་སང་ན། ཁོ་ན་མཉམ་པོ་འཛོམས་ཏེ་ཁོ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་རུབ་བཅོས་ཏེ་ཁོ་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་མཛའ་བོ་ཉེ་མོ་བཅོས་ཏེ་འདུག་ན། བན་ཆི་ཀ་ཁོའི་ཤན་པོ་ང་དང་གོས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ང་དང་འོ་ཁོ་ནང་བཞིན་ཅིག་འགྱུར་ར་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་གའོ་འོ་ད་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ། ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་མ་རབས་སྐྱེས་བུ་བསྟེན་མི་བྱ། འོ་ད་མི་རིགས་ཅིག་མ་རབས་སྤྱོད་པ་ངན་པ་གཤིས་ཀ་ངན་པ་འོ་བསམ་བློ་ཁོ་རང་བཏང་བཟོ་འདུག་བཟོ་རྩོག་པོ། ནམ་ཞིག་མི་སུ་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་འཛོམས་ཙ་ན་མི་ལ་སྐྱོན་བརྗོད་བཅོ་ཅེས། མི་ལ་ཁྲེལ་ཅེས། ཨེ་ནི་རང་བསྟོད་པ་རྐྱང་བཏང་ཅེས། འོ་རང་དང་རང་གི་ཕྲུ་གུ་དང་རང་གི་ནང་ཁང་པ་དང་འོ་དེ་ཚང་མ་ལ་འོ་གྱེན་ལ་སྟེག་ཅེས། ཁོ་རང་བསམ་བློ་བཏང་ཅིག་འོ་ན་སྤེ་ར་ཚང་མ་དེ་ན་རྐྱང་མེ་ནེ་མེ་འབིང་ག་ཅིག་མི་གཞན་ནི་སྐྱོན་ཙ་པིག་ཞིག་ཉུང་ངུ་ཅིག་མཐོང་བ་པོ་ཅིག་དེ་ལ་ཁྲེལ་ཏེ། འོ་དེ་གཞན་ལ་བརྗོད་དེ་དེ་གར་ས་གར་ལ་སྤེལ་ཡིན་ཅིག་འདུག་མཁན་ཅིག་ཡོད་ན་འོ་དེ་མི་ཀུན་ཅི་ཡིན་ཀྱག་མ་རབས་ཡིན་ཀྱག། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་གལ་ཏེ། དཔེར་ན་ང་དང་མི་སྤེ་ར་མང་པོ་བཏང་འདུག་མཁན་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་འདུག་ན་ང་དང་སྤེ་ར་མང་པོ་བཏང་མཁན་ཅིག་འགྱུར་རེད་ཀྱག། མི་བསམ་བློ་ངན་པ་བཏང་མཁན་ཅིག་མཉམ་པོ་འདུག་ན་བན་ཆི་ཀ་ང་དང་བསམ་བློ་ངན་པ་བཏང་མཁན་ཅིག་ཀྱག། ཅི་ཟེར་ན་ང་དང་ཁོ་ན་མཛའ་བོ་བཅོས། ཁོ་ན་ཉེ་མོ་བཅོས། ཁོ་ན་ཧ་ཅང་སེམས་ཐག་ཉེ་མོ་བཅོས་ཏེ་འདུག་མཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཁོའི་ཤུལ་བོའམ་ཁོའི་ཤན་པོ་ང་དང་ཡ་ཀ་གོས་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། དཔེར་ན་ག་ང་དང་སྤོས་སྡོང་ངི་ནང་། ཧ་ལེ་སྤོས་སྡོང་ངི་ནང་སྤོས་བོར་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ན་མཉམ་པོ་ཡང་འོ་ཤིང་རེ་ཡང་ང་དང་ཅ་ལག་དངོས་པོ་ཡང་རེ་བོར་མཁན་པོ་ཅིག་བན་ཆི་ཀ་ཁོ་སྤོས་སྡོང་ངི་ནང་མཉམ་པོ་བོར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 ་བ་སང་ན་ཨ་ཅ་ལག་ཀུན་ལ་སྤོས་སི་དྲི་མ་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། ཁོ་སྤོས་ནང་བཞིན་ཅིག་མ་ཡོང་ན་ཡང་འོ་སྤོས་སི་དྲི་མ་ཁོ་ཤུལ་བོ་ཁོ་གོས་ཏེ་ཁོ་དྲི་མ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་སྤོས་སྡོང་ཁོ་རང་བོའང་གོ་མ་ན་ད་སྤོས་སྡོང་པོ་ཁོ་ང་དང་ཤིང་རེ་ལྕགས་རེ་ཅི་རེ་ག་ཟུག་རེ་ཡིན་ན་ཡིན་ཀྱག་ད་བན་ཆི་ཀ་སྤོས་པོ་ཕིངས་ཏེ་ཁྱེར་ཏེ་མེད་ན་ཡང་དེ་ན་ད་རུང་སྤོས་སི་དྲི་མ་ལུས་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་ག་ང་དང་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་ན་མཉམ་པོ་འོ་ད་ཉེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ཐག་ཉེ་མོ་བཅོས་ཏེ་སེམས་ཐག་ཉེ་མོ་བཅོས་ཏེ་མཛའ་བོ་བཅོས་ཏེ་འོ་ཟུག་འདུག་ན། འོ་དེ་ནས་བན་ཆི་ཀ་ང་དང་འོ་མི་འོ་དེ་ནས་སྡིག་པའི་ལས་ལ་བརྩོན་མཁན། འོ་དགེ་བའི་ལས་མ་བརྩོན་མཁན། འོ་དེ་ནས་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་ཁེ་དེ་ནང་འོ་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བཅུ་དང་འདྲེས་པའི་ལས་རྐྱང་བཅོ་མཁན་ཅིག་འགྱུར་རེད་ན་འོ་ད་དེའུ་ཅི་ནོག་ང་དང་ཚེ་འདིའི་རང་ཕུང་ལ་སྦྱར་ཅེས་སི་རྒྱུ། ཚེ་རབས་ཕྱི་མ་རྣམས་སུ་ཡང་འོ་རང་འོ་དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་གྱི་གནས་སུ་ལྷུང་ཅེས་སི་རྒྱུ། འོ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་སྐྱེ་ཅེས་སི་རྒྱུ། འོ་འདི་ལ་བརྟེན་ཏེ་ཡོང་བ་ཀྱག་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ། གསུངས་མཁན་ནི་ཚིག་པོ་འོ་ད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཞལ་དྲོན་མོ་ན་ང་དང་བསླབ་བྱ་གསུངས་ཏེ་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཁྱེད་རང་རྣམ་དཔྱོད་ཅན་ཅིག་ཁྱེད་རང་བསམ་བློ་བཏང་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཁྱེད་རང་འགྲུལ་ཤེས་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན་ན་ནི་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་མ་བསྟེན་ཧེ་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་ང་དང་བདེན་པའི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་མེད་པ་ཐུགས་བརྩེ་བས་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ་ ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་བསྐོར་མཁན་ནི་ནང་དེ་རིང་ཅིག་འོ་ད་ཆོས་བསླབ་བྱ་ཅིག་སྟོན་ནོག་ལེ། སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ། མ་རབས་སྐྱེས་བུ་བསྟེན་མི་བྱ། འོ་མི་མ་རབས་མཉམ་པོ་མ་བསྟེན་མོལ་ཏེ་ནོག། གལ་ཏེ་མ་རབས་མཉམ་པོ་བསྟེན་ན་ནི་ཁྱེད་རང་མ་རབས་འགྱུར་ར་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། དཔེར་ན་ང་དང་ལྟོས་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ང་དང་ལྟས་ཏེ་ཁྱེར་བ་པོ་ཅིག་ག་ཕ་མ་ཀུན་སྤྱོད་པ་རྩིང་ཁེ་སྤྱོད་པ་མ་རབས་ཡོང་བ་ན་བན་ཆི་ཀ་དེ་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ནང་སྤྱོད་པ་མ་རབས་འགྱུར་འདུག་ག་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་འོ་ཁོ་ཕ་མའི་ཀ་ནས་གོས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ཕ་མའི་ཤན་པོ་ཕྲུ་གུ་ལ་རྒྱབ་སྟེ་འོ་དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ནང་སྤྱོད་པ་མ་རབས་འགྱུར་འདུག་ག་ལེ། དཔེར་ན་གོ་མ་ན་ང་དང་ཕྲུ་གུ་རེ་འོ་ཁོ་རང་སྤྱོད་པ་བཟང་པོ་གཤིས་ཀ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ན། བན་ཆེ་ཡ་ང་དང་ད་ཁོང་རྒྱ་གར་ལ་སོང་། ཡང་མེད་ན་ག་རྒྱལ་ཚང་ཀུན་ལ་སློབ་སྦྱོང་ང་སོང་། བན་ཆེ་ཡ་གར་ས་ག་ལ་ཡམ་དོ་ནི་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་མང་པོ་འཛོམས་མ་འདུག་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ད་ཅི་སྔན་ལ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཕྲུ་གུ་ཙོག་པོའང་བན་ཆེ་ཡ་ཁོའི་མཛའ་བོ་ཉེ་མོ་ངོ་ནི་བཞག་སྟེ་ ཁོ་ཡང་མ་རབས། ཁོའང་སྤྱོད་པ་ངན་པ། འོ་ཁོའང་སྤེ་ར་ཟེར་བཟོ་འདུག་བཟོ་ཚང་མ་གོ་མ་ན་སྔན་ལ་ཨ་བ་ལེ་ན་ཨ་མ་ལེ་ཟེར་ཅིག་ཆེ་རྟགས་ཅོན་ཅིག་མི་གཞན་ལ་ཨ་ཞང་ལེ་ན་ཨ་ནེ་ལེ་ཟེར་ཅིག་ལོ་ཧྲུལ་ཁ་ཅིག་མ་ཉམ་ཆུང་ཡོད་ན་ཡང་ཟླ་ཁ་ཅིག་ལོ་ཁ་ཅིག་ཆན་པོ་ཅིག་ཁོའང་འོ་གཞན་གྲོགས་པོ་ངན་པའམ་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོའམ་མ་རབས་སྐྱེས་བུ་ཡི་ སྤྱོད་པ་སྦྱར་ཏེ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་ང་དང་གང་ཞིག་དུག་གི་རི་ལ་ཧ་ལེ། འོ་བསྟེན་བྱས་ན་དེའི་འདབ་ཆགས་ཐམས་ཅད་དུག་ལ་འགྱུར་གསུངས་ཏེ་ཡོང་འདུག། འོ་དེ་རང་ཙོགས་ཡིན་ཀྱག་ད། གང་ཞིག་གསེར་གྱི་རི་ལ་བསྟེན་བྱས་ན་དེའི་འདབ་ཆགས་ཐམས་ཅད་གསེར་ལ་འགྱུར། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ། མ་རབས་སྐྱེས་བུ་བསྟེན་མི་བྱ། ད་དེ་ཚིག་ཀུན་ཚིག་སྐྱོར་ཤེས་མཁན་གཅིག་པོའང་ང་དང་ཧ་ལ་ཤ་ཞིག་ཅང་མེད་ཀྱག། འདི་དོན་དག་པོ་ང་དང་འདི་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཤ་གཅིག་པའི་ཀ་ནང་ང་དང་འདོད་པ་ཚིམས་ཏེ་ངོམས་ཏེ་འདུག་དགོས་ས་མ་ནོག། ད་ང་དང་བསམ་བློ་ཅི་བཏང་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ ང་རང་འདི་ལམ་པའི་ནང་འགྲུལ་ཉན་འདུག་ག་ཉན་ན་མི་ནུག། འདི་ཚིག་པའི་གོ་བའོ་ཚིག་སི་དོན་དག་པོ་ངའི་བསམ་བློའི་ནང་སླེབས་ཏེ་འདུག་ག་མི་ནུག། ད་བསམ་བློའི་ནང་སླེབས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ཏེ་ཡིན་ནོག་དེ་ཡིན་ནོག་བསམ་བྱ་གཅིག་པོ་ཞུས་ཏེ་མ་ནོག་ལེ། འདི་ལམ་པའི་ཀ་ན་ང་རང་འགྲུལ་ཅེས་སི་ཐབས་ལ་ངས་བརྩོན་འདུག་ག་བརྩོན་ན་མི་ནུག། ང་རང་འདི་ནང་འགྲུལ་འདུག་ག་འགྲུལ་ལ་མི་ནུག། འོ་རང་ནང་རང་ང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་རང་ནང་རང་ང་སྐུལ་མ་ཁྱོངས་ཏེ་རང་ནང་རང་ང་བསླབ་བྱ་བརྒྱབ་སྟེ། དཔེར་ན་ན་ནིང་ན་ང་ནང་ངས་ཞུ་མ་ཞུ་ས་ལེ། དགེ་བཤེས་འབན་ཀུན་རྒྱལ་ལིས་ ཆོས་ཉམས་ལེན་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་མཛད་དེ་ཀྱག་ཟེར་ན། ཁོང་རང་ནང་ཁོ་རང་དྲན་པ་ཤེས་བཞིན་བག་ཡོད་བསྟེན་ཅེས་སི་སྐུལ་མ་མཛད་དེ་ཀྱག། ཡ་འབན་ཀུན་རྒྱལ་ཅི་བཅོས་ཟེར་གྱི་ཁོ་རང་ཁོ་རང་དྲི་བ་བཏང་ཀྱག། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན། ཨ་ལེ་འོ་ཚེ་རིང་བཀྲ་ཤིས་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན། ཡ་རང་ནང་རང་ལག་པ་འཐམས་ཏེ་ཡ་ཚེ་རིང་བཀྲ་ཤིས་ཅི་བཅོས་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་རང་ནང་རང་དྲི་བ་བཏང་ཅེས། འོ་སོང་པ་སང་ན་ག་ཟུག་ཡིན་ཟེར་ན་ང་ཏང་རང་ནང་རང་དྲི་བ་མ་བཏང་ན། འོ་དེ་ནས་བར་བར་ལ་ང་ཏང་བསམ་བློ་འཆོལ་ཏེ་ཆ་མཁན་ཅིག། ང་ཏང་བསམ་བློ་ཉོན་མོངས་པའི་གཞན་དབང་དུ་ཆ་མཁན་ཅིག། ང་ཏང་བསམ་བློ་མ་རུང་བ་དང་མ་རབས་ཀྱི་ཕྱོགས་ལ་ཆ་ཆོག་ཆོག་བཅོས་ཏེ་འདུག་སྟེ་དོ་རང་ལེ། སྲོ་ཁོང་ཁྲོ་ལངས་ཆོག་ཆོག་བཅོས་ཏེ་འདུག་སྟེ་དོ་རང་ལེ། འོ་གཞན་ལ་སྐྱོན་བརྗོད་དང་བསམ་བློ་ངན་པ་བཏང་ཆོག་ཆོག་བཅོས་ཏེ་འདུག་ཟེར་མཁན་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་ཁོ་ཉོན་མོངས་པ་ཤུགས་ཆེ་རུ་སོང་། འོ་དེ་ནས་བག་ཆགས་ངན་པ་དང་བསོད་ནམས་ངན་པ་མང་པོ་ཡོད་པའི་རྟགས་པོ་ང་ཏང་ན་ང་ཏང་མཐོང་འདུག་བ། བདེན་པའི་ང་ཏང་ན་ང་ཏང་རང་ན་རང་བསམ་བློ་འོ་ད་བདེན་པ་བག་ཆགས་ངན་པ་དང་བསོད་ནམས་ལས་ངན་པ་ཡོད་མཁན་ནི་རྟགས་པོ་ང་ཏང་རང་ན་རང་བསྟན་ཏེ་ཁྱོང་འདུག་བ། སོང་པ་སང་ན་འོ་རང་ན་རང་སྐུལ་མ་མ་བཅོས་ན། ད་དང་དེ་རིང་དུས་ཚོད་ལ་ཕི་ལོག་ན་ང་ཏང་བརྩེ་བའི་ཀུན་ནས་བསླངས་ཏེ་སྐུལ་མ་བཅོ་མཁན་ཅིག་ནི་མ་དཀོན་མོ་ནོག། ད་སྐྱོན་བརྗོད་བཅོ་མཁན་ཅིག་ཡང་ཡོང་ང་འགྲོ། ད་ཡིན་ན་ཡང་སྐྱོན་བརྗོད་བཅོ་མཁན་ནི་ཡོད་ན་དེའོ་ང་ཏང་ཡང་ངོས་ལེན་བཅོ་བ་མ་ནོག། ཁོ་ང་མ་ཐག་ད་སྐྱོན་བརྗོད་དེ་ནོག་པ་ཟེར་གམ་ཨ་སིལ་བཅོ་ན་ང་ཏང་གཞན་ཅིག་ང་ཏང་སྐྱོན་ཅིག་བརྗོད་དེ་ན་དེ་སྐྱོན་པོ་ང་ཏང་ཡོད་མ་ན་མེད་མཁན་རེ་ཡང་བརྗོད་སྲིད་ད་ནོག། ད་གལ་ཏེ་ཡོད་འདུག་ག་མི་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ་བརྟག་དཔྱད་བཅོ་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ་ང་ཏང་རང་ན་རང་། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་རང་གི་སྐྱོན་ལ་རང་ལྟ་ཤེས་དགོས་མཁན། འོ་རང་ལམ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་འགྲུལ་འདུག་རང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་ཤེས་དགོས་མཁན་ཅིག། འོ་རང་གི་ཡམ་དོ་ན་ཡོད་མཁན་ནི་མཛའ་བོ་ཉེ་མོ་རང་དུས་རྒྱུན་ན་བློ་ཁེལ་བཅོལ་ས་བློ་གཏད་བཅོལ་ས་སེམས་ཐག་ཉེ་མོ་ཡོད་མཁན་ནི་ག་མི་ཀུན་ཁེ་ཏེ་ན་སྡིག་པའི་ཕྱོགས་ལ་ཆ་མཁན་ཅིག་འདུག་ག་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་ཆ་མཁན་ཅིག་འདུག། ཡ་རབས་བཟང་སྤྱོད་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ག། ཁོ་ངའི་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་ནོག་ག་ཁོ་ངའི་དགེ་བའི་གྲོགས་པོ་ནོག། རང་ན་རང་བརྟག་དཔྱད་མཛད་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ། མ་རབས་སྐྱེས་བུ་བསྟེན་མི་བྱ་ཟེར་མཁན་ནི་ཚིག་པོ་ང་ཏང་གོ་མ་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཡང་ཡང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་གོ་བ་ལེབས་ཏེ། འོ་ད་རང་དེ་ལམ་མི་ཀ་ན་འགྲུལ་འདུག་ག་འགྲུལ་ལ་མི་འདུག། རང་དེ་ལམ་མི་ཀ་ན་འགྲུལ་ཤེས་འདུག་ག། བདེན་པའི་ཚིག་པོ་ཚེར་མ་གཅིག་སྐྱོར་ཏེ་ང་ཏང་གོ་བ་ལེབ་བ་མ་ནོག། ཚེར་མ་གཅིག་ཉན་ཏེ་ང་ཏང་འདི་ཚིག་པོ་དོན་དག་པོ་ཡིན་ནག་པ་བསམ་མཁན་ཅིག་ཡོང་ཅེས་མིན། ཡང་ཡང་སྐྱོར་ཡང་ཡང་ཉན་ཡང་ཡང་བརྟག་དཔྱད་བཅོ་ན་བན་ཅིག་ག་ཁོ་རང་ཁོ་རང་རང་བཞིན་གྱི་ཁོ་རང་ཚིག་སི་དོན་དག་གམ་ཚིག་སི་སྙིང་པོ་ང་ཏང་སེམས་ལ་འཇགས་ཏེ། འོ་ད་ང་འདི་ཟུག་ཞིག་བཅོ་དགོས་ཤ་ཡིན་ནོག་བཅོ་དགོས་ཤ་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་པོ། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཨི་ཟུག་བསླབ་བྱ་ཞིག་གསུངས་ཏེ་འདུག། དེ་ལམ་མི་ན་ང་འགྲུལ་དགོས་ཤ་ཡིན་ནོག་བསམ། ཁོ་རང་ཁོ་རང་ནང་ལོགས་ན་ཚིག་པོ་ང་ཏང་ཨིན་བ་བརྡ་ཞིག་སྤྲོད་ད་ནོག་ལེ། ཚིག་པོ་ང་ཏང་ཨིན་བ་འོ་དེ་ནས་སྐུལ་མ་བཅོ་འ་ནོག་ལེ། འོ་ད་དེ་དོན་དག་ག་འོ་ད་ང་ཏང་བདེན་པའི་དེ་ནས་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་དགོས་ཤེས། འོ་དེ་ནས་བདེན་པ་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་ལ་བརྩོན་དགོས་ཤེས་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན། དག་ས་ང་ཏང་ཨི་ཚིག་པོ་མང་པོ་ཞིག་ག་ནི་ཐོས་ཏེ་མེད་ཀྱག། མང་པོ་ཞིག་ག་ནི་ཐོས་ན་ཡང་གོ་བ་ལེབས་ཏེ་མེད་ཀྱག། མང་པོ་ཞིག་ག་གོ་བ་ལེབས་ན་ཡང་དེ་ཀ་ན་འགྲུལ་ཉན་ན་མེད་ཀྱག། དེ་ཉམས་ལེན་པའི་ཀ་ན་ང་ཏང་ལག་ལེན་ལ་བསྟར་ཉན་ན་མེད་ཀྱག། འོ་ད་དེ་དོན་དག་ག་ང་ཏང་ཚོགས་བསགས་ཅེས་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་ཅེས་པོ་མང་སྟེ་གལ་ཆེན་མོ་ཡིན་ཀྱག། འོ་སོང་པ་སང་ན་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ། མ་རབས་སྐྱེས་བུ་བསྟེན་མི་བྱ་གསུང་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་འོ་དེ་ནོག་ལེ། ད་དེ་ཚིག་ཡོག་མ་གཉིས་པའི་ཀ། དགེ་བའི་གྲོགས་རྣམས་བསྟེན་བྱ་ཞིང་། སྐྱེས་བུ་མཆོག་རྣམས་བསྟེན་པར་བྱ། འོ་ད་རང་གི་དགེ་བའི་གྲོགས་པོ་ཡང་མིན་ན་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན། འོ་རང་ང་འོ་བསླབ་བྱ་བཟང་པོ་བཏང་མཁན། རང་ང་ཆོས་བསྟན་མཁན། རང་ང་ལམ་སྟོན་མཛད་མཁན། རང་ཡ་རབས་བཟང་སྤྱོད་དེ་ཀ་ན་ཁྲིད་མཁན་ནི་འོ་ད་མི་ཀུན་བསྟེན་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། ག་མི་ཞིག་བསྟེན་ཏེ་ག་མི་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་འགྲོགས་ཏེ་ང་ཏང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་འོ་དགེ་བ་རྣམས་གོང་དུ་འཕེལ་མཁན་ནི་མི་ཀུན་འོ་ང་ཏང་བསྟེན་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། བར་བར་ལ་ང་ཏང་འོ་ཡོང་ང་ཏང་ཡོང་ཆོས་ལ་ཆེན་པ། ང་ཏང་ཆོས་ཉན་ན་ཆེན་པ། ང་ཏང་ཨི་ཟུག་སྐུལ་མ་བཅོ་མཁན་ཡོང་། བར་བར་ལ་ང་ཏང་དེ་འོང་ལ་སྙིང་ཁྲག་ཁོལ་ཅེས་སྲོ་ཁོང་ཁྲོ་ལངས་ཅེས་ཡོང་ང་ནོག། ད་ཁོའི་ཕུགས་བསམ་པོ་ཅི་འདུག་ང་ཏང་ལྟ་དགོས་ཏེ་ནོག་པ། ཁོས་ང་ཆོས་ཀྱི་ལམ་ན་ཁྲིད་ཅེས་སི་བསམ་བློ་བཏང་འདུག། ཁོས་ང་ཡང་དག་པའི་ལམ་ན་ཁྲིད་དེ་ཁོ་བདེན་པའི་ང་བརྩེ་བ་ཅན་ནི་མི་ད་ཁོ་འདུག་བསམ་དགོས་ཏེ་ནོག། ང་ཏང་འོ་དེ་བསམ་བློ་འཁོར་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། འོ་ད་རང་གི་ཕ་མ་ཞིག་ཡིན་ན་འོ་རང་གི་ཕྲུ་གུ་ཡང་དག་པའི་ལམ་མི་ཀ་ན་ཁྲིད་ཅེས་སི་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན་པོ་ཅིག། འོ་ད་ཕ་མ་དགེ་བའི་གྲོགས་པོ་གྱུར་ཏེ་ནོག་ཕྲུ་གུ་བ། ཡིན་ན་ཟུག་གི་ད་རང་གི་ཕ་མ་ཡིན་ནོག། བརྩེ་བ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་མང་པོ་ཞིག་ཡང་ཕ་མ་ངོས་ནས་སང་ཕྲུ་གུ་བ་མ་རབས་ལབ་འདུག། དཔེར་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཨེ་ནི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་རྒྱས་ཤེས་པོ་བདུད་ལྷས་བྱིན་གྱི་ཡང་དེ་ནང་ཤུགས་ག་ཁེ་དེ་ན་ཁག་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། བདུད་ལྷས་བྱིན་པོ་ཡིན་ན་ཟུག་ཁོ་རང་མིང་པོ་ལྷས་བྱིན་ཡིན་ཀྱག། ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་གྱུར་ཀྱག། ད་ཁོང་ངི་རྒྱལ་ཁང་གཅིག་གི་ནང་སྐྱེས་མཁན་འོ་ཨ་ཅོ་ནོའི་བུ་ཚ་ལྷས་བྱིན་ཁེ་དེ་ན་ཐ་མའི་སེམས་འཇུག་པའི་ཀ་བདུད་ལྷས་བྱིན་ཟེར་མཁན་པོ་གྱུར་ཏེ་ནོག་ལེ། དེའང་མང་ཆེ་ཨ་མ་ཇུས་ངན་པ་དང་ཨ་མ་བསམ་བློ་ངན་པ་དང་ཨ་མ་པ་ཧ་ཅང་སེམས་མ་རུང་ང་ཡོད་མཁན་པ་སོང་ཙང་ཕྲུ་གུ་བ་ནམ་སང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དང་མཉམ་པོ་འགྲན་བསྡུར་བཏང་ཅེས། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཁ་བརྡ་བཅག་ཅེས། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དང་མཉམ་པོ་ཅིག་དེ་ཟུག་བཅོ་ཅེས། ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་བཀྲོངས་ཤེས་མང་པོ་ཐབས་མང་པོ་བཅོས་ཀྱག་ལེ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ས་མ་འཁྲུངས་ས་སང་སྔ་ལ་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་སི་སྐུ་དྲོད་ནང་ལ་བསྣམས་ས་པོ་ཅིག། ཨེ་ནི་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ལ་ནང་བ་ན་ཁྲོ་བོ་ཞིག་ཅེས་སི་ཐབས་མང་པོ་བསྟན་ཀྱག་ལེ། ཡིན་ནའང་སངས་རྒྱས་སི་སྐུའི་བསོད་ནམས་ཀྱི་དབང་གིས་དེ་ཚང་མ་ཅི་ཞིག་གནོད་པ་ཡོད་ན་གནོད་པ་མ་གྱུར་ར། འོ་དེ་ཚང་མ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་རྒྱས་ཤེས་སི་རྒྱུ་རུ་གྱུར་ཀྱག་ལེ། འོ་རང་ང་བསོད་ནམས་ཡོད་ན་དེའོ་ན་ད་མི་གཞན་གྱིས་གནོད་ཐུབ་པ་མ་ནོག། ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་ན་དཔེ་ཆ་ངོ་ན་དེའོ་གསུངས་སོ་ད་ལེ། རང་ཉིད་བསོད་ནམས་མ་ཉམས་ན་ཧ་ལས་གཞན་གྱིས་གནོད་ཀྱང་གནོད་མི་ནུས། ཆུ་མིག་རང་ཉིད་མ་སྐམ་ན་ས་ཡིས་མནན་ཀྱང་ནོན་མི་ནུས་གསུངས་སོ། སོ་སོ་རང་ང་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་རྒྱ་ལ་ཡོད་ན་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་མ་ཉམས་ས་ཡོད་ན་མི་གཞན་གྱིས་ང་ཏང་གནོད་པ་དང་འཚེ་བ་ཙམ་ཞིག་བཅོས་ན་དེའོ་ང་ཏང་ཟུག་ག་མེ་ནོག་ལེ། གནོད་ཐུབ་བ་མ་ནོག། ད་འདི་དཔེ་མ་བདེ་མོ་བོར་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། ཆུ་མིག་རང་ཉིད་མ་སྐམ་ན་ས་ཡིས་མནན་ཀྱང་འགོག་མི་ནུས། འོ་ཆུ་མིག་ཁོ་རང་ཡོག་ན་མ་སྐམ་ན་ང་ཏང་ཆུ་མིག་པོ་སྐམ་ཞུགས་ཡིན། ཆུ་མིག་པོ་བཀག་ག་བསམ་སྟེ་བཏགས་ན་ས་ཙམ་ཞིག་མནན་ན་ཡང་ས་ཙམ་ཞིག་བཀབ་ན་ཡང་ཁོ་ཁོ་རང་ཡམ་དོན་ན་བིངས་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག་མ་གཏོགས་ང་ཏང་བཀག་ཉན་ན་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་ང་ཏང་རང་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་དགོས་ཤེས་པོ་མང་སྟེ་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་དགེ་བའི་གྲོགས་རྣམས་བསྟེན་བྱ་ཞིང་། འོ་ད་བདེན་པའི་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་འོ་གྲོགས་བཟང་པོ་བསྟེན་དགོས་ཤེས། དགེ་བའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་དགོས་ཤེས། ཆོས་དང་མཐུན་པའི་འོ་དེ་ནས་གྲོགས་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་མང་སྟེ་ཁག་ཅན། སྐྱེས་བུ་མཆོག་རྣམས་བསྟེན་པར་བྱ། འོ་ད་དེ་ནས་ཀྱང་ང་ཏང་དེ་ནས་བཀའ་དབང་བཀའ་ཆོས་སྩལ་མཁན་བསླབ་བྱ་བཟང་པོ་བསྟན་མཁན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་འོ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་སྐྱེས་བུ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་ད་ཁོང་ཚང་མའི་ཀ་ན་ང་ཏང་ཆོས་ཉན་ཆོས་ཞུས། བསླབ་བྱ་བཟང་པོ་ཚང་མ་ལེན། ཞག་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ནང་ཐིགས་པ་བསགས་པའི་རྒྱ་མཚོ་ཞུ་ནོག་ལེ། ང་ཏང་ཞག་མ་རེ་རེ་ནང་ཆོས་ཀྱི་ཚིགས་སུ་བཅད་པ་ཤོ་ལོ་ཀ་རེ་རེ་ཉན་ན་ཞག་མ་ 360 བ་ཆོས་ཀྱི་ཚིགས་སུ་བཅད་པ་ 360 ང་ཏང་ཐོས་པ་བསགས་འདུག་བ་ལེ། འོ་ད་ང་ཏང་ཚེ་གཅིག་ལུས་ན་ཧ་ལེ་ལོ་གཅིག་མ་ཤི་ཡ་ལུས་ན་ཁེ་བཟང་པོ་ང་ཏང་འོ་དེ་འདུག་བ་ལེ། ད་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་ག་དེ་ཁེ་བཟང་པོ་ནན་མ་ཡིན། དེ་ཁེ་བཟང་པོ་ནན་མ་ཤེས། དེ་ཁེ་བཟང་པོ་ནན་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་པོ་མ་ཐོབ་པ། འོ་ད་ཇུས་ངན་ལིང་ཅེས། བསམ་བློ་ངན་པ་བཏང་ཅེས། འོ་དེ་ནས་ད་གཞན་ལ་འོ་དེ་ནས་སེམས་ནག་བཅོ་ཅེས། འོ་གཞན་ན་འོ་ད་དེ་ན་གཅིག་པོ་ང་ཏང་མགོ་འཐོམས་ཏེ་དེ་ན་གཅིག་པའི་ཀ་ན་ང་ཏང་འགྲུལ་ན། འོ་དེ་ནས་ང་ཏང་འོ་ད་མི་ཚེ་རིང་ན་ཡང་རིང་གོ་མ་ཆོད་ད་ནོག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་ཏང་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་འོ་ད་དགེ་བའི་གྲོགས་རྣམས་ཧ་ལེ་འོ་སྡིག་པའི་གྲོགས་པོ་བསྟེན་མི་བྱ། མ་རབས་སྐྱེས་བུ་བསྟེན་མི་བྱ། ཚིག་དང་པོ་གཉིས་པོ། འོ་ད་དེ་ཀ་ན་གྲོགས་པོ་བཟང་པོ་དང་མ་སྐྱེས་བུ་ག་ཟུག་གྲོགས་པོ་ངན་པ་དང་འོ་མ་རབས་ཀྱི་སྐྱེས་བུ་ན་མཉམ་པོ་མ་བསྟེན་ཐག་རིང་མོ་འདུག་མོལ་ཏེ་ནོག། དགེ་བའི་གྲོགས་རྣམས་བསྟེན་བྱ་ཞིང་། སྐྱེས་བུ་མཆོག་རྣམས་བསྟེན་པར་བྱ། འོ་དེ་ཀ་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན། གྲོགས་བཟང་པོ་བསྟེན། ཆོས་དང་མཐུན་པའི་གྲོགས་པོ་ཀུན་བསྟེན། མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་ཀུན་བསྟེན་མོལ་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དེ་རིང་བསླབ་བྱའོ། འོ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་འོ་དེ་ནས་མདོའི་ནང་གསུངས་ཀ་ནས་ཚིགས་སུ་བཅད་པ་ཞིག་ཡིན་ནོག། འོ་དེ་ཙམ་ཞིག་ཡིན། དེ་ནས་འདི་ཀ་ཚང་པོ་ནི་ཚང་མ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།